Тоту духовну радосц ношме тим, хто засмуцени пре рижни нєщесца того швета, а особлїво тим, кого нащивела чежка хорота або бида, а ище баржей тим, кого понєволєл вирус страху, знємиреносци и безнадїї. Най Воскресенє Христово змоцнї нашу виру до побиди добра над злом, живота над шмерцу, правди над нєправду. Винчуєм радосни швета Воскресеня Христового и жичим шицким же би Господь воскреснули у наших шерцох, же би щезли рижни нєпорозуменя и подзелєня, а запановала християнска любов. Най швето Воскресеня Христового будзе за нас радосц, подзековносц и надїя. Най нас унапрями на драгу духовней обнови. Най наполнї нашо шерца зоз пребаченьом и зоз милосердийом. Христос воскрес, воистину воскрес.